ตอนเช้ามื้อนี้พาป้าทองคำผสมมาบริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอยได้ พาเบิ่งมาชมบริเวณพญาเต่าใหญ่พี่น้อง นี่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวอำเภอเต่างอย ตอนเช้ามื้อนี้ก่อนสิไปเจริญศิลป์ได้มาแวะพญาเต่างอยกันนะ สิไปส่งลูกสาวอยู่โรงพยาบาลเจริญศิลป์มื้อนี้ ตอนเช้ามื้อนี้เลยเอาภาพบรรยากาศใน พญาเต่ามาให้เบิ่งมาชมเด้อ นี่นะคือพญาเต่างอย บ้านเต่างอย ค่ะ ตอนเข้ามาชมมื้อนี้มาแต่เช้าเด้อ มาภาพบริเวณพญาเต่างอย มาให้เบิ่งมาชม จะได้เข้าเบิ่งปานค่ำมาชมมื้อนี้สิเห็นได้ เห็นพญาเต่างอยพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์เด้อมื้อนี้ วันอาทิตย์มื้อนี้ ลูกค้ามาบริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอยเนี่ย นี่ก็คือพญาเต่าใหญ่นะ เต่าโด่งดัง ที่เขาเจ้าอันถืกเลขถืกหวยก็อันนี้แหละนี่ สมัยจินตหรา พูนลาภมาร้องเพลงเรียกว่าลุงพลลุงพลได้ นี่ละ สมัยนั้นนายกเตรียมได้โด่งดัง แล้วก็บริเวณพญาเต่างอยนี่ก็ดังนะ ดังเขาเจ้าถืกเลขถืกรวยถืกเลขถืกหวยรวยเบอร์ไว้ง่าย บางคนก็เห็นเลขนะคอ บางคนก็เห็นเลขนะแข้งนะ สมัยนั้นเขาเจ้าถืกเลขได้บริเวณนี้ พญาเต่างอยอันนี้ ประวัติคนนานเลยนะ สมัยนายกเตรียมเพิ่นยังบ่ได้ตุยเด้อ แต่นี่ได้นายกใหม่ด้วย ได้สองนายกแล้วนะ ตั้งแต่นายกเตรียมเพิ่นตุยไปก็ได้ ค่ะ ทองคำผสมกับอยู่ใกล้ๆนี่ละ ใกล้ๆกับพญาเต่านี่ละ มื้อนี้ได้เอาภาพบรรยากาศในบริเวณพญาเต่างอยมาให้เบิ่งมาให้ชมนะ ก่อนสิไปอำเภอเจริญศิลป์นะ ตอนเช้ามื้อนี้ก็เห็น เบิ่งคือเห็นแขกบ้านแขกเมืองเขาเจ้ามาเที่ยวจะได้ มาจะได้ เดียวไปเห็นมีคนมาจะสองคนสามคน โอ้ ย่างแต่ผมไม่ก็ เขาเจ้ามาเที่ยวแต่เช้าได้เบิ่งแล้ว สองคนจักบ้านใด๋เนาะมาเที่ยว นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศพญาเต่างอย บ้านเต่างอย อันนี้ซึ่งถึงนี่เนี่ยคือพญาเต่า พญาเต่างอย บ้านเต่างอย